Kevonu mie po va po vo vi prele vi va seu nu kesa kele mole. Che pepe kemeri se ke thau Seyesale Nakro Angami. Uketho pepe kolosu Nlumrai Zeliang. Chie kümüzü kanye. Seyesale Nakro pepe kemeriu. Nlumrai pepe kolosu. Nlumrai pepe kolosu kese hoha chetie Zeliang Wrestling Association tülu kevitho champion siliu. Second champion holigara. Unye kiri upinu pepe kolosu, Nlumrai Zeliang vida. Ani shi unu kezapu jumu mu vezo po tsüzo. Ye, dojo tadali. Seyesale Nakro mu Nlumrai Zeliang unye kene ke vonu. Nlumrai Zeliang pepe kolosu vide da 4 points or mu le do.